Kristu tùng taq kèní vnvm chv̀ngrì shvngbe svng pà mvrá vdè rvgaq yv̀ng cúnshì dvgvp, Gvray mòngkàrì svng cv̄nshì taq sórí cúnshìlv́m nø gvzà vkyvk we íe. Wedø í rvtnø dèní rá tiqkvt jø̀msìrì taq kèní dvshvng mvyǿnge. Yohan lèga 16 tut 33 cì yv̀ng, ngàí namaq svng yadv́ng pv̀n dvtv̄n bǿshà we nø ngà vdùng taq mòngzø̀ng lùng namaqí lúnlv́m dvpvt íe. Rvgaq tø̀mø nø namaqí dvshá mvhoq lùng nàhǿm lúngnønge. Inìgø shaqshaq wa èv̀lnøng, rvgaq svng ngà jòrv̄me a lòe. Esaya lèga 41 tut 10 cì yv̀ng gø, mèshvrení, ngà nø nà nvng tiqdø v̄le. Nvrø̀m mèbungní, ngà nø nà Gvray ǿnge. Ngàí nà svng nònggùn dvkv́ng nø nà svng dvbvnglv́m íe. Ngàò jòr we vbv̀ng wurrí nà svng tuq bùlv́m íe. Pilipi lèga 4 tut 6 ciq kèní 7 ciq yv̀ng gø, pà dvng taq gø búng mèginøngní. Pv̀n vrv̀m taq mv̀ng nø júrøtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mvyǿrì nø Gvray kaq shá dvzv́lnøng. Wekvt nø cíngrá mvlúnshì dv́ngte lø̀m vlēò we Gvray ø̀ng mòngzø̀ng lùng nø Kristu Yesu vdùng taq namaq dòngnøt nvng namaq shánøt vdvmnøt svng nà cv́n nà cónga daqe. Shvgùn Zaywa buk 34 tut 4 ciq kèní 5 ciq, 8 ciq yv̀ng, ngàí Gvray svng vkøtke àngí ngà svng nàtv́n daknga, ngà shvrelv́m í dv́ngte taq kèní shèlut bǿnga. Dvgá lùng í gø àng svng dvjaqò nø lv̀nglv̀ng gá mì, àngmaq mv́l nø kadvgvp gø mvshv́rshì lùng. O Gvray nø nøt shvlø̀m pè í we svng nà løtnøng nø èsháshìnøng. Àng vdùng taq máshvrà wáshì gø nø èshøt ègv̀n v̄le. Dvni jø̀msìrì ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.